Waamma diggo Kafi Televizhiine programe dabbechina'ot, and no beeto Kafi guudo ibiya fidechi dubbiyooch and wotta Bongi katamee Qeejona Gedaami kilaasterooch, Tiifi beeti gafooch no beeto. Tiifi beeti shigo tiimmona, baro baro eena'o, shoye geeneena'o we, no duqqetina'ona ibiye wod, shemmeetina'o we koora kinoni daleetina'o. Tiifi kone amommi, kiinecho gaata ariyo gayacheete. Ebin beqqimmona and no beeto Tiifi gafooche, Tiifi gafooche ikke yibeenon cha'a yago giddatone kiinona Tiifi ubbe gafe hinnon. Aro beeti beemon, aro beeti shoodon, aro beeti ubbe kitamite hinnon tiiji yibbaate beetoche yago no geddemmi yibeenon cha giddatane. Ebi yibeenon cha giddata taamine beeyen kaameero qoppecho Silamine Bahirina tune dirone qoppecho Israel Alemayo, tookka ebshichon we hajja shahun daammi beete. Ebichi iro bedda noon tookkito tune mooch no oogiya galloone tookkitune. No ganna dabbechina'ot no beeto, ikkinoochina Kafe kiino beqimone, guttinoochina halla Kafe kiinona Tiifi gabiyo no amo beqqi immon. Ikke yibeeno ebin nooch gaabchi de bo waayiton, bo ariimmon, geta ta waayito boyiton, naach tookkire tabeemmo noone. Eke, no cheego giyona, itti inde agnoch galle tabe itto shigona, itto beeti kitamito, eke itti rarchi. Ta shigo gallato, ta shigo Hayilee Wolde Maariyaam getteye. Tushitan qaabi daanooch oogiya gallato. Tiifi geenoni getteto yitoch la ta waayeton. Yichi tabe getoton. Abbesheto asheena waane ta waayeton. Ikkiko kutiyemmo taani. Ittasho, batte batalla, doono Hayilee Wolde Maariyaam koonemmona. Ame uttodo iitone, eeno ambichoone, ambicho shi iitone, bobisho bedda kwa monemona, ekke aruuna beqa gibon. Illa timirto no doyono ciichito taane. Ite bushooche na Yeerichi ko qaraxo mettaane. Shimitte na'o beeteete. Awde na'o astamaareena'one. Ikke university chi laayibreeristene. Ikke'o xeena xaabooch talalaakene. Eboshi beeteete. And ikke wihi raggooche nooche guchaa beeta. Ikke macarashe Yeerichi gallato bedda Tarcha, gibrinoona, macarashe yaana and wotta no cato watan and wotta silxanooch ammatan. Ite busho taa beet Yeerichi gallato bedda. Dabbechina'ot no yibeeno and wond ittoshi illato mona ara guttino ciichinooche. Bookeexon we shaaggi inooche bushon chiduneshi boyitono we beche. Qaabit lakkooche shaakki iti mo gallame, maneena'o we nihino negetu akkehe do Hayil, itti doyon kuxa itti wottemmona. Ish bushon dojjo itti weddemmona. Tiifi gafe beemo. Tiifi gafe ubbe hinno. Ittosh qaabbechoono tunaba. Ittosh naabcha bire. Amone Tiife wommimo beete geta tiim gaawe moy. Gaawetone. Tiifille gaawe mooyo beete ta gettemmo amone geti gaata. Asho shiisha baane. Binna binna ikkittino beete. Binna binna ikkittino. Shoodiyo. Gayaache. Bogiyaache, yichino ni hoona gondet gondone, Yeeri baye iqinooche, oogi ki shalligi beeto, ikke kaxo beeti maayon kwanto ki maayo bi geti gaata maamo shun, wodde shoodo beete. Taachon ebta danone guye beeto, biichon taane guya beeto. Eb shoodo oogi qinooche, and kubbera gono gedi beetooche, noona noona ibaariyo. Ibaariyo beete. Ebenane no beeto. Anda ciinne mooch nan beqacha tongel ne hinicho masgido beete. Tiifi mona, Islaami gibrona ishe. Tiifi mona hinicho bahe beete, okni chagid beete. Bi beet gutte gibine'ochi, echi ule gi okiyaro beetemo chamo. Gaabeton, indamone geti gaatan, hinichi Muslimna'otan, nooch miyaate na, indamo bachete na. Illa non bari beeto, and shikke meeniyani, ikke wogeno ikke ashotuna qamiyata, halla echunacho monache igatenooche. Ti beqi beeto, illa, halla, guttera, gutte haymaanote raggoochoche gacce beet giccito no, hini gafooch aalle. Boonocho gitimmono, boono masgido duuko, noocho no shaagire, qiraami duukete, boono buno, boono maayo, no qetooche guutaache, no maayo boono qetooche guutaache, and wonde ta gettetommi, shoodo, hin gutte haymaanote raggoochoche, qirreeto halla mona aalle. Ikkittinoona, manittinoona, miyatittinoona no beeto. Hani amone, Tiifi beeti maayo, ebe geta archeti maayo, ebin ne no shoocha gitu gettemmo amone? Illa nditte inni beeto mane, abzanyon woddona, hala ta wocho beddito buno, buno bechire shooche gette, yani bunone ikkinona. Guttino baro, baremo gaccano. Yero tunaba, amo tunaba. Bash bash ki kata wocha nan de buxo and qawan de xirr ya gedi gaata shuuqem. And a'i waamona beetache. No gacci beeto, baroona, yango bulli goyaache. Yango gacci. Ebi gaasho alafi anone, anooch huno bachi, no gacha beeto. Gije hijoch. Gije hijo gacci. Gacci. Gije hijo. Mirish wongo de beeto. Quyecho allamona, wonnecho motaro allamona yani. Gije hijo gacci. Bittasho, timooche biin no yibbaate gaata, no yibeeno doono Hayilee Wolde Maariyaami Tiifini diqqi itti do ittomano itti shemmito beegaata. Itti geta itti waayito beegaata. Ega Tiif kiino amoone, Tiif getoo wonna Kafi kiinona. Yaa getoo daqqoona, are beshoo beddaha hiniichete tiiti qiiceena'o kema. Utte kaatona mi'inoche, bi kechoon kiineena'o bekkeete. Ebich ta getoyeena, ama meenoon hiniicha kecheete gette beetinoon. Hini beet ubbe gabiye kiino amoone moneke. Are to moyi ba. Tiifi gabiye kiino. Gaawetone tiifi gabiye kiino la, geta ta waaye mochina, wongoche giiche beeti yeero. Dangechi gasho. Gooqo. Buno. Asho. Waano giixe beeto, asho keche beeto. Wonne no ashe no, kemmi kemmi ke kammi to shino. Nabiyana, ebi keche. Ebi giixe, okke kiiho waaye. Wonde gettitani, diro waaye. Abjedo taho waaye, bare taho allon, suufu allon, amo allon, abjedo. Ebi gette. Ebi giixe. Wuttandi arooch, kafecho daaroon bedda taye. Taho bare ano, qordo baxxo noon. Qiixe, gooqo. Qucci gete noche. Shoro geta eddechi gendo kiche beeto. Bedda na gooqo tahocho taqami beeto. Gaache beeto no wonna no asho. Ebin gaache. Ebeti nagata, no Kafi televizhiine dabbechina, tiifi immona, kiinone. Tiifi immona, gubbotte i kafin qa immona, amo mi giixe worete chogata. Maachi obdaha, amshaahe yunjo halli'i, amshaahe woreto halli'i, giixe bee yagiti maacho gaata. Amshaahe ma gommono, maachi obdaha, hammi waa beeti maacho dane beeto tunoon bekki mooyino beetete. Illabi, gutte kaattona, giixe beeti giixoon kiinoochi kotet mooyino beetina one. Toophiye kiino beete. Yemen bedda hagi beeti mo beete. Yemen arebena'o waa'i hini bedda boono giixe beeti giixo beete. Ikke geta itti waayimochina, indoona meelle ne getene beeto, meelle beeto aabiche halleni beet, giixe beet giixo, amshaahe gabiyo ne getene itti waayito. Gaawetone, andi wonde ta getiti mooyina one yesha giixe beetino. Bare mooyo, la uche mo manje mo. Meeno mee mo beetoon giixe. Qaccu aroochochi bashi getenoche, asho maa beeni bi giixe beeto, gare meeno maa beeni, ebiyo beete, dooco beete. Wonde ittoochi getetani, gabiyo aradde xumo beddaana bi gabiye beeto. Gabiye qeeco, gabiyen qeeci. Andi, Yemen bedda ammi beetooche, dangechi gasho na, aniche geta ta waayito, buno dangechi gasho, yeero, ebamme geta waayo. Meello and aafi meello diite. Andi katino gechit meelle noone meeni barzaabe daggoochoche diite, taariyache getene bi diito. Ebichi asho tippe beet, keti gaagoona sheddoona, men barzaabe ano beete. Taabballa ebichi itanini taabbi bekkidoone. Ibo keta beeket ebi asho tippe beet taawo. Ebin gabiyo gaaminoone. Gabiyon xebbiito. Kafee taato yeche qinoche ama. Arooch amo yaaf. Amo, ikke, and qeeco nommona. Arooch bi wodde mo hallehe one, and Addis Ababa halleyaani mo, Jimma halleyaani mo. Aro ba illa wodde, aro ba arooch halleti gaawono, tune be gundula halleti mooyino, gabiye qeecon bekke mo shaahi. And wonta it kette mo no, no bare showa no ne. Ikke emishe mo beete. Dishini gaayi ino ne she beeti mo. Ikke mo she ikko, ikko ne geta. Gaawetone. Dalle gijjoo beete, dalle gijjoo, dalle miimanoche, daammi iinoomu uchi michi qitto maraako keqqaaya. Gandoochi. Shuuttoon yi'oon tucciqqinoche, gaayo wodoone geta, kemeere qi daammi geppo gashemmana. Men miinji goojoo naasho. Ooqe. Tuniyaani gaawiyaani mooyo. Ooqe qinochin yerne so tiishe bedeqqen. Ikke emmish, emmish aafirooge. Shabaatte kaallo kecha. Xumemmana deqqire bi getinotin emmishe gaawetine keme bi getinoche allandi naggaado gasheemmo kemeqqi. Men shifirooqqe yaachich gasheemmana gommo tuusha deshe biddambe bibbiyammemmana andi kemmitino. Ebe mishen kemene getenoche mamona, aafirooge giana monena. Gippo cheechichi mamona. Gure mamona ye. Wotta shabaatto be deebi kemmi, be deebi kemmi, be deebi kemmi be. Shabaatte kaallo kemoch daammi biyaana, shabaatti nochena. Kemetirono neene tama beeto ichu bona bin koche moche emmishe. Aroocha guri kudde. Ebi shono bi. Bogo beete. Bogo beete. Bogo lando hinsho woyte, doyi aagetooch, beetina maache kishooche, ikko qosha hoqqi geta, baakke qoshona yechi geta yechabi immana, qoshon hoqqira. Ebi qosha hoqqi. Qosha hoqqi geta shigo kechit ano beete baakke qoshon kuxxi yamme bi geta noche qosha hoqqi geta gette. I geta wotta taatenooch ebi ikke yaroone one boggi beeto, ubi boggi beeto ana ashi yaroon getaach. Labbi rizirrajo beetooch awon mogaata. Ashi yaroon geto gaawiya. Gette, shuuno ba gette. Ebi ana taateeno getenoche yichicha geta, men ashena'o yeche men andi qosho hoqqito giidecho ana one, asho gabiyo addani beetena one, katemara ana okkin caachi beetino ana one, katemara ana shoobooch giito. Ama umma wuxi bi gedi gaata gitaachi. Bogoro hoqqi qinoche. Men qosha wodiye gette ebina. Gonde bogo beete, gaayo beete. Areddoona le boggini gabiyoon tiichi bee biechetena, biito, ebiichi ikke bogo beete, gabiye gaamono, gabiye gaawono gondi beete, ashi yaro beeto bi tuno, ta waayeto. Ebiyana, wotta tiifi kiino and tiifi immana, tiifi shigeto gutte ano beete. Tiifi geta bi getteeto. And hukkuwallite gettena. Gabiyoocha waaqqi gabiyo tippe beqqi taato faradaanone. Tippe beqqi bi iti ashoon. Tiife, tiife gette. Wotta and taateenooch tiifecho beete. Tiifeeni ammi taateeno goroocha ammi bi tiippi beeto. Tiifi geta bi getteetooche gutte anoona. Ashi tiippoona. Asho tiifoon deqqire ammi bi getona. Tiife. Daami tiife. Tiife inooche daami tiife and qetok tiife immana. Tiife geta illa andarochoche tippe be geta bi getteetochoche showo tiifi geta gette. Asho wotta and taateenooch tiifecho gumba menoocha aafa getaano tiipiye. Eboommo ikkaate ittonooch ammaanooche ittoon yibbaata yechaa and bi yibbaata yechaano eboom areeno echi doon tammene echi beetino, echi beetino, echi beetino amma tiipo. Ebi yeshoona waato tiifi geta bi getteeto. Tiifi geta shigo qiishe biitooch aroona tiifi getanooch tiifoona tiifoonooch getena ebiyo keyeshoone ebi tunemmona and mixi dihiidine aalleene beeto kichito aro becho aafichotoona. Xawo gin aroon. Xawo aro, xawo aro. Hal no ariyache getena tiifi meelo geta gette been chukatinone bidi. Bi taa asho and wondi dichina taateeno nallaanino gabiyo nallibeeto timo beete. Amone gaa amooch taateeno nallaano, amooch gabiyo nallibeeto? Nallaachone. Bo qello guyoone. Asho and kooto tiifoona waato tunoona ariihone. Taato amoommo gaata, wochi shalligaano qaache. Ikke uro qooriyaane uro qoorete gette. Bi ashooch wochen. Asho maate gette. Taateeno waan waahe. Taateeno waan waahe bimmana aabichiye? Asho maahe, qoorehe, qaache. Tiifi daamito getenooche gabiyo nallibe. Bi maamoon beeggito beetena bommana. La qooruwan iqqinooche. Ara gutte mikkirecho amoommo gaata bi yeshetonooche taatoon dakkame. Aqimo mucci. Taateenoon aqimo mucci. Illa maate iqqinooche bi reebito yenooche amoone maa inami mana miixiyooch booch irtimmana eke gabiyo daamito getenooche yibbaatere getenooche gabiyone faradiyemmoyo. Gabiyo waaqqinooche awaajjo daro xooppe xooppeqqi bi kita guuddimmana ebureeno qooroone qaaxoone gettehe taateeno gabiyo firdo imbe iqqinooche deejjiyone. Tippe be qoore bi toyena iqqinooche. Qoore bi toyenooche tippe be ashoomi bi maatoyena. Ta maata beeg getine yeerine shootiishe. Asho basha beeta beeg getine kootta giine getinooche kootoona asho tippe. Na ibere firdo toonone tippe bi asho ichino. Cikki gabiyo bi beegaano tawo beegaanonooche getona waayoona farada no beetenane bi tiisheto. Immi getoone ta waayeto. Yabin taateeno gin reqiqeenone, taateeno oogiya galleto. Taateeno ta faradaache hin koote mooyinooch tippe bi agetaache inooche eke bi asho faradi be ogetinooch bi ashone faradi gin showo gudi be. Taato aachechon. Ooge aachechon. Ta galleti hero ta are taato. Yabin ebinane asho tippe beeto. Tune bani macho bi araano ne. Bi araano wonina. Wonina biin nallibe. Wonina ciqqi biin nallibeeto. Ebi ashoon tippi beeto gabiyoon. Echi man gabiyo uppooch gudde mo. Gabiyo uppooch gudde echi beeta, echi beeta. Illa gabiyo uppeebe uppeebe uppeebenooch. Amoommo gaa uppet mooyo echiyaanone. Taato yeche, taato yechemmonooch gabiyo la doki. Ekero wotte bon. Wonde maageeti halla gabe gaamino amoommone, aabiche aabiche amoommone? Won maageeti ani atimo beeti bi qeejoon itti biriyooch gabitimo beete. Amoommone eke halla gabe gaamino? Gabe gaamino ebandi deshi toshi anitoocheti qinoon baqach biich Ismaa'ilchoocha ammiteeti tamane no. Ebaro bedda daachi niyeete. Gabe gaami. Debdedde shebini. Ok kuxxi katta desedam xiibeetocho beete ebaroon beshe ii baqach aachoko immiqqi ebi beddaana. Gabiyo gom ano gaabchi i getinooche gabiye godoone yeete. Mechi xawo beete, minji xawo beete, bagee xawo beete. Macho kechee beet xawo beete, asho kechee beet xawo beete. Asho kechee beeto malleto beete. Malleto kebshoon kemmata gedigaata. Na chawishkeni ebiche chatippa na qaraamma guudi wanda shokache beetooch. Oogo tunemmona oogono tippi getena. Meen arooga sheta biigi beeto. Machoona yumbra ooti fentoon biyane beeto. Eboommon kechemma ashi kishooch woshko tippe. Kechemmo ne geta. Daaminooche bi xawooch amme echi getena. Illa taanoommo ittoommo qallo niji ciichito giidaallo ne geta eboommi bushu aadho. Batti diibeeto. Batti diibeeto. Ariyaache, bishooch ariiwaataache, illeta nihoone ibeehe bi aaxxi beeto. Giisheche nallefe ushooshi weroone, aaxxoone. Ogoogo, bishooch aalle woyemmane. Mallaxi yemmane. Shuunoono shuuniyaache giido ciichito ne geta ogoogo gabiyoocha qalloone. Gabiyaanooch kemoochen. Dubino badda keche getomo biya. Arooch tawo yale. Etto shalligichi beeto yenooche. Wonni asho echo monyo necho. Echo gondo ereqqi koon. Dubenon qititi dubenon deqira mi tajiye deqi inoche. Mito deqi. Ebo mi ooge mito deqi geti. Deqi geti inoche. Andi kemecho moonyo. Andi asho danno te kooto tegi mana. Gwagoji he fintiro uche, uche igete noche. Illandi hayile nyone. Tappane geto qayi gaatena. Damo akkanene, shuunyocho akkanene. Dal dokke bi chucha adeg yata itone amoone na chuch, uyen dachi be bichi itinoche. Bi hayilochi woche mani yaqqani. Tappe shawire ishin dame wala. Ongo ammi tappe bi mana di mana. Xaquno wuxi tine kashe. Kashe ano gibe. Xaquno xoobaa. And won kemmi. Wochine tagogi. Kemmi no gijo deqite. Andi kashono tagge. Kashono wuxi sene tagge. Wuxi sene gaata, wandi qaabbe na, okke bi maati na, hay, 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 taggay, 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 gete noche. Wuxxandi, xoobbi wuxito, guttine gijjo rakki. Guttine gijjo rakki, kinoche na xoficheemmo. Ebin kem. Echi, immi to deqi, kine, dubo no bi kemmi beeta. Asho halla moonye, di moonyo, bituno. Ta shalliga beetone. Maamsha firo gawiyanone. Maamsha firo ishi meenone. Kafecho na la echo bulli shikwal. Ebi yangi qaamona ne one gawa meenone echi maabe. Rochin qomu. Shikwal, appo no. Appo. Appecho itti chappo bega itti, appaallo. Yangi, anoona, yangi qaamona. Aroobe meeno gaabatoona meenooche yangi qaamona kuttama kutti, ikkinooche gaddooche chokke ben bemmi beeta. Gawiyan. Meeno beeta shikwal. Shikwal. Eno Goro. Goro, goro wale. Geene ke mamtoochoche. Halla gabiyoonu wodi gache udine, na halla worgane udine ke are shoddo, are shoddo. Tiishe gino. Andi dubene kemona, amoona yeshe tuwan tiishe gino. Landi tiishe gino, kemo tiifani kayaani. Geto gette beeto. Shooto keche. Ando shooto gette to. Shoota ti shooto geene ta keche tone. Ebiyaana. Ti tahe kiini inache deqirewa. Ikke mo ta geto inoche geta. Wondi ikke banji keeji kuche tahe inatti ilmana. Halla hin baroon shokko tahe yo inoche banjiche kutima ye gete noche. Aro wa keche bitochi. Tiifani ka tiishe gine kemo. Xuurocheno dakkami tokeche. Aroona yeshita, andi bi duubbi toche, aroona yeshita, andi ikkikke mani tonkole shuunochi. Bigi wochi gondo alli beeto. Gondo alli beetochi bi duubbeto. Gina amoone gadi gaata. Yammo, Iiga yammo, Manjeti yammo geta, kebroona keejje yammo keche, awudde yammo keche beeto tone, shadde beeto tone. Hiite maachi geta noche, andi kiho alle manoche, hiite igeta manje. Hiite igeta manje. Ebi hiite ta manje to keche. Ngise ta manje. Arooche hiite, hiite ta na. Hiite ta bunoochi ki. Hiite ta baroochi ki, shaano ki. Ibaro taqallo, ay, hini hiite tuwan awudde yammoona ni kebroona takememma inoche. Hiite te ariyaano. Dambe gete noche andi guttoon deshi geddi shigeta andi o hiiti yanon toommo geddi gete noche. Ebil dambe gete noche deqqi yammi beeto beete. Ariito hini hiite tone qi noche awuddoon. We tiisho rakki daammi beeto beete. Ebichiye. Tiishe gine kemo geta gette, ipukko beete, tonkolo beete, gabeera gosh. Ikkoona mano, mano, mari mamo beete. Ebich. Andi ebich ahi. No yellechi riga, no katiqa no dabbi beeti no digenemoch, andi Bonge gabiyoocho gondemo alle, Addis Ababa gabiyoocho gondemo alle. Gabiyo qeechim dawo gondemo alle. Hani halla isti fallito, halle hiyaachi kitaamito, ashootune, badde waatone, ki alla geta geto amoone alle ke. Kitaamite. Halla badde waato, andi moonyo xooppe beeto, neeche beeto, kebche beeto, badde waato. Hini beeto, shuune beeto. Hini nuwaaro. Hin akkabaabi asho. Eche yalla andishi amoono boggino beeto. Agete yasho ibone ariyaache. And Ani bullitne ikko guttotne. Woddo, wodde nan bi gajji boggi beeto. Giide andi mani wocheqi aabichi qi bi ammane beeto wodde nana. Woddo. Woddo. Hin shoye to, ibaro amas walli beeto. Hin shoye shije. Shoye shije. Bare waato chira shona dalla wone. Amechi gommee ariiresh, ame keiresh che dishin aabina keche gedresh ariyaache. Fixumoona bokkeenan bi beeto, gaacheenan bi beeto baroo ariyaache. Iraashoo hini xoon shuunee beeto. Ebi tune gaata wonni gettetit. Illa aafi ubbeeroo tuna yaani, ubbeeroo tuna yaani, aafi gondoobete, andi gondoobete. Aroon no gumee falla. Hini tiifi gabiyoon eboon biqeji gabiyoon aallito, amo tune, amoona bi hicheto, amoona gata bi birebeto, itto waayito, amoona bi hicheto. Kafee taato aallo. Le Kafee taato yachiti gabiyo aallo. No ariyacha kata gishi gishecho ni gutta kallo ne mega neta, da wonne tune mega ta, da nalle fesho, baato yechire ano dedi moodi aqanooche neta. Taati aallona bi aallo. Ame ta, Kafee taa taroo gaaw chibri ta. Aabo taato, won Kafe getteta yotin. Nugus chineti hone. Gaakeroochi. Gaakeroochi eboon oche Kafee taatoon, Raas Wolde Giyoorgisi, koochi Kafeen qabariqqi nooche. Taatoon chuchiyo, chuchi raami boommon. Gabiyoolla, hini tiifin qajjiqqi, damba Yirgaalem gabiyete. Yirgaalem tiiqqi nooche, Boonga mile. Illa binane hiniin tiigeti nooche Yirgaalem gabiyete. Tiifeche igeti nooche. Ani gabiwa felesh gawa taatino damba gorobe mana taatino shi gato akeyan. Taatinon shiile boona gabiye beet gabiwa. Boona ikke maroona gabiye beetoon. Ebi dimoona, ebaro aneqqi nooche. Raas Dasta ne hone illa in Boongin, ebarooche tiijiqi, Yirgaalem tiijiqi. Hiniiche tiifi, dooga, Yirgaalem gabiye beetoon. Boonga daammit. Raas Dasta ne. Ta ariyaache gata Raas Dasta ne daammit Boonga yoone. Ini Yirgaalem. Wondi yara goro moone keti tiijik, aafuno kachi, kete asune. Eshi, yaari goro gada gete tu ana. Gedaame baaree kexo yaari goro gete bi tooche, baaree kexo yaaf. Baaree kexo yaafi, Kafee taato beeta yaari goro geta. Bullee Kafecho goro goro ibito. Addiroochi, ini Kafi gijoni, maachi beetena, taato giirete. Iqqi ara gutte mikkirecho. Doochi taatoon yechitone. Taato waan waatone. Goro gori ibigeta doochich giibeet gijjo taato yaari gori geta gette ibigeta aro beeta genne abeeti waroochi taato mecheno aro bo beeta Nugus Wolde Giyoorgis aroon koochiqqi nooche andi eqqoyi goro toonena iqqi nooche eqqi goro nooche baaree kexoona shaddiyo eqqi nooche eqqo waata none ashoone ikki kooto gijjooche eqqi nooche wonni ashoone mikkirechina one eqqo waate yandi iberechinon boggite. Le iberechino. Iberechino. Haachi gijjo. Haachi gijjoochi iberechino bokkeyi ni boyita. Iberechino bokkeyiqqi nooche bo geta. Asho goro gori aroochi, goro gori igeti nooche meen qati gijjo aro giiqi geta beeton. Ebin lahini Allaame taato. Taao nooche tabaaree kexo gaddamiya de gadi gate ne gedaamo gaddamiya. Ebin ne baaree kexoon yeedeto. Miche, oi, ba, ta de to miche, baaree kexo ne de. Baaree kexo ne de. Ooyi ibbeeno dooyel. Amiin. Ebi no jeego gi nooche itti dimotto. Tiifin beqqimina, Gidaamtoon beqqimina, inti metki hooch Kafi Televizhiino shigoona, maache shigoona uchaa galleto. Taawo oogichaqqa nooche, doono Taammenen, ittoon tookiqqi nooche waati, boonoshi shigo ta tushitaana. Boonoshin tookaqqa nooche, oogiyaqqa galleto, taa waan waati nooche, ebi qihooch deooch, oogiyaqqa galleto. Yerimba. Rimba ikkocho. No qannaye dabbechina oot no ibbeeno doono Hayilee Wolde Maariyaamina Kafi guudooch danee beet kateme geejenaooche Kedaam kilaasteroona Tiif gafoochoomoona no geddeti yagoo ebine biishaye beeto. No yagooche wodde gaachimi dooyoon danitoote yaa gibenehoon, ittoki no gubbootte inooche, worgane toote, wee wodde dooyoon, peremooch wee kooremooch, ikke kaatteroon danitoote yaa no gibenehoon, biich beddaha beetoon yabito Taammene Bayeni kaameera qoppecho Siraal me barine. Diroone qoppecho ta ippommon Israael Alemina halla alemaa yina ippommon no istuudiyooch wodde qoppechino hini no qannaoon deggitete tookit yagooch galletoon bare aaboon bare qannaoon danehoon diggebot diggoot naba.